Yo, what's up tamang bae, jumpa lagi deng beta LCM Production. Di konten kali ini masih sama, yaitu carita setang-setang. Kali ini beta kedatangan tamang lai. Sebenarnya dia satu tampa tinggal deng beta. Dia dari Salamahu, yaitu Misak Wakim. Dia mo carita pengalaman mistis dia pada saat dong turung KKN. Kamong penasaran? Langsung katong ka caritanya, tapi jang lupa subscribe di bawah, deng jang lupa like, share kalo kamong suka video ini. Deng sekedar informasi, carita setang-setang akang tayang di malam Jumat deng malam Minggu. Oke, tamang-tamang, langsung katong ka videonya. Oke, tamang-tamang, di sini su ada Ica Wakim. Kali ini dia mo carita pengalaman bersama dia tamang-tamang pas turung KKN. Oke, langsung katong mulai sa. Jadi bagaimana, Ica? Se pung carita bagaimana? Jadi, itu akang terjadi pas waktu itu katong ada turung praktek di salah satu desa di Pulau Seram. Salah satu desa di Pulau Seram, itu katong satu angkatan, katong angkatan 2016. Jadi, pas katong perjalanan itu pagi, katong dari Ambon pagi, lalu sampe di sana itu su agak siang, su agak siang. Lalu pas sampe di sana, jadi kebetulan beta pung tamang satu ini memang dia, istilahnya dong bilang dia pung mata sadiki tarang-tarang itu, to? Bisa dapa lia setang? Bisa dapa lia setang bagitu. Jadi pas katong pung oto maso di dong pung itu, dong pung tampa itu akang macam mes bagitu to, jadi dong pung tampa pertemuan bagitu. Lalu katong diperbolehkan par tinggal di situ. Lalu pas katong oto maso, jadi beta pung tamang ini dia su dapa lia orang di, jadi ada dong pung tampa, macam tampa jaga bagitu to. Dia su dapa lia om satu di situ. Tapi dia anggap saja itu orang jaga. Oh, manusia biasa bagitu. Dia sangka sa manusia biasa. Dia sangka jua katong samua ada lia. Lalu pas maso di akang bagian dalam, dia dapa lia ada cewe satu sementara manyapu. Ada sementara manyapu di dalam, di bagian teras to, ada ruangan lalu di bagian teras. Lalu dia sangka katong jua samua tau, deng dia jua sangka itu pegawe di situ. Dong mangkali dong manyimpang, karna tamu ada datang, mangkali dong manyimpang to. Dia sangka pegawe di situ. Dan dia sangka jua katong samua ada lia. Lalu pas katong sampe, selesai itu, katong berdoa selesai, langsung katong sampe jua langsung katong makang siang. Katong abis makang siang, lalu abis makang siang katong istirahat 30 menit, abis istirahat langsung katong praktek mata kuliah pertama. Katong selesai praktek mata kuliah pertama, lalu sorenya itu katong samua dudu rame-rame di, jadi ada rumah dua di blakang. Di situ katong laki-laki samua tampa di rumah dua di blakang. Lalu akang pung ruangan-ruangan sisa parampuang-parampuang di situ. Lalu pas akang pung sorenya katong samua dudu di parampuang pung, samua di satu tampa, katong samua kumpul satu tampa. Lalu akang pung hari pertama itu masih aman-aman sa. Hari pertama, malam pertama itu masih aman-aman sa. Lalu akang pung hari kedua, akang pung hari kedua katong praktek lai. Hari kedua akang praktek, katong praktek pagi. Lalu katong selesai praktek pagi, katong selesai praktek, katong pulang, akang pung sore, katong pi mandi pante. Katong pi mandi pante, lalu katong pulang, di akang pung blakang ruangan itu kan ada lapangan bulu tangkis, ya? Ada lapangan bulu tangkis, lalu katong maeng bola di lapangan bulu tangkis itu. Lalu abis itu katong samua mandi. Lalu abis mandi, lalu katong samua laki-laki katong samua dudu di rumah yang dua bagian blakang itu. Rumah bagian blakang itu. Lalu katong pung kaka tingkat dong sementara dong datang akang pung sekitar jam 8. Katong kaka tingkat dong datang jam 8 atau 8.30 ya, kalo seng salah. Lalu mo sembayang deng katong. Lalu katong kaka tingkat ada sementara carita-carita, abis sembayang ada sementara carita-carita. Tapi beta pung tamang satu ini, dia itu ada sementara carita deng katong rame-rame to. Yang tadi se bilang? Yang beta bilang ini, yang dia dapa lia orang ini to. Su dapa lia orang. Yang su dapa lia orang ini. Dia pung pandangan tu su satu sa. Jadi dia kaya macam su nganga orang itu. Kalo macam dia su nganga orang, itu dia seng mati, seng talapas lai. Kalo misalnya katong kore dia, baru langsung dia taga jua, langsung kaya orang mongmo bagitu. Kaya sadar gitu. Nah, pas katong kaka tingkat kaluar pigi, langsung beta bilang dia kata, "Bro, lebe katong pi di muka lalu nonton jua." Langsung dia bilang kata, beta bilang dia itu su sekitar 11.30. Su sekitar 11.30. Lalu dia bilang kata, "Yo sudah, katong pigi." Lalu katong samua pi rame-rame. Katong samua pi rame-rame, tapi dia deng beta tamang satu lai ini, dong dua sandiri dari blakang. Lalu katong samua pas sampe, lalu dong dua kan dari blakang, lalu pas katong samua ada dudu, lalu dong dua sampe. Dong dua sampe, lalu katong samua sementara ada nonton. Lalu pas dia dudu, dia dudu seng sampe 5 menit lai. Langsung jadi. Langsung jadi sudah. Pas dia marontak itu deng, langsung, "Wih, su kanapa, su kanapa?" Langsung katong tahan dia sudah. Tapi dia itu seng bisa lia kaca. Barang? Jadi kalo macam misalnya katong kaka tingkat sempat angka kaca lalu kas tunju dia muka, itu langsung dia marontak, dia mo banting kaca itu. Iya, lalu? Dia marontak mo banting kaca itu. Lalu katong lapas akang. Lapas akang, dia marontak. Dia marontak, marontak. Jadi, setang itu akang maso kaluar, maso kaluar dia. Jadi, akang maso, abis ini kaluar, dia sadar. Akang maso lai, dia marontak lai. Iya, lalu? Sampe sekitar jam-jam 11.30, bukan 11.30, sekitar sampe jam-jam 2, jam-jam 2 bagitu langsung dong panggel pa pendeta. Langsung dong panggel pa pendeta datang. Tapi pa pendeta datang ini dia untuk ana parampuang. Jadi antua pung ana parampuang ini, dia itu macam apa, dia biking supaya setang yang itu nanti maso dia lai. Oke, ya, media bagitu. Dia itu kaya media bagitu. Media par ini tuh. Media macam dia sementara tangal, tapi dia biking supaya setang itu maso di dia lai. Iya, tahu. Itu namanya media. Iya. Jadi, antua bapa pendeta pung ana itu, pung ana dia manari kaya macam suanggi ada manari bulan bagitu. Jadi, dia pung ana dia manari baru dia balingkar kaya ular bagitu. Dia biking supaya setang itu maso di dia lai to, supaya katong tamang ini dia sadiki Lega. Lega. Dan dia marontak, marontak, langsung bapa pendeta mulai. Jadi dia, katong sofa kan akang seng talalu tinggi to, akang pende, sala katong kas tidur dia, langsung bapa pendeta mulai. Suruh bilang, "Kas badiri dia." Sementara dia marontak, marontak, bapa pendeta bilang, "Kas badiri dia." Kas badiri dia, baru bapa pendeta berdoa langsung antua mo tarek setang kas kaluar to. Jadi antua tarek dari bagian atas. Jadi antua paksa tarek, antua paksa tarek itu kaya macam antua ada tarek, ada macam katong ada ika, kaya macam tali ada talingkar di jaga-jaga pung lah antua tarek bagitu. Tarek bagini. Jadi antua tarek bagini. Ya, antua, dia kan dudu bagini, lalu antua tarek dari atas to, kas turun sampe di bawah kaki. Jadi antua pas tarek, antua pas tarek kaya macam akang tabalun lai bagitu. Jadi pas antua tarek langsung akang bale, antua tarek akang bale lai. Jadi langsung antua paksa tarek to. Jadi antua paksa tarek, sementara antua tarek, tapi antua ana parampuang ini masih manari terus. Sabar, antua pung ana parampuang ini su dapa maso ka balong? Su dapa maso ini. Jadi dia kalu manari itu berarti setang su maso di dia. Oh, berarti ada dua nih. Setang ini, setang ini ada dalapan orang maso di dia. Dalapan? Dalapan. Dong maso kaluar, maso kaluar dia. Di tamang laki-laki nih? Tamang laki-laki nih. Jadi, antua sementara antua tarek, dia ni su manari. Jadi, kalu macam dia semakin manari, semakin kuat, itu berarti dong banya maso dia itu. Makanya. Jadi, kalu macam dia manari sampe dia su patah-patah, itu berarti dong maso dia sudah itu. Berarti dia kuat lagi, Bro. Jadi, antua paksa tarek, paksa tarek, paksa tarek. Paksa tarek su sampe di bagian dada sini, akang bale tarek antua sampe di bagian kapala lai. Jadi antua paksa tarek, paksa tarek, tarek, tarek. Su sampe di bagian kaki sini, tarek, tarek. Langsung antua bongkar satu kali sudah. Nah. Langsung antua tadudu langsung. Bapa pendeta tu. Bapa pendeta langsung tadudu. Lalu si tamang? Langsung tamang ini dia su sadiki sadar, tapi yang akang, yang paleng batahan ini yang putri ni, yang parampuang. Jadi yang beta prediksi kayaknya putri ni suka dia. Putri ni kayaknya suka dia, jadi putri ni seng, jadi setang yang lain su talapas, tapi putri ni ada masih ganggu-ganggu dia terus. Putri ada masih ganggu-ganggu dia terus, lalu pas sampe, lalu langsung katong, pas dia su sadiki-sadiki bae, lalu katong samua mulai dudu lalu manyanyi-manyanyi. Dudu manyanyi-manyanyi lalu pas akang pung pagi hari, katong samua mo siap mo pulang sudah nih to. Katong su ambe katong barang-barang, katong su manyimpan katong barang-barang, su pak katong barang-barang. Tapi dia ada masih ini terus. Masih ada sadiki. Masih ganggu-ganggu terus. Masih dapa tempel bagitu. Masih dapa tempel terus, tapi balong maso. Tapi balong maso. Putri cuma ganggu-ganggu dia sa. Lalu pas katong kaluar, katong berdoa selesai, katong kaluar, katong pi dari oto, putri masih iko dia terus. Putri ni iko dia terus, iko, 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 sampe katong nae feri jua putri masih iko terus. Dia bilang kata, "Eca, ini akang ada masih iko beta terus ini. Tapi akang kaya macam seng barani maso. Akang cuma dekat-dekat sa, tapi akang seng barani maso." Lalu dia bilang, "Eca, ingatan, kalo beta mati," dia bilang bagitu, kau. Dia bilang, "Kalo beta mati, nanti kamong saja yang gali lubang kubur." Stop. Beta rasa sampe di situ dolo. Nanti lanjut di part 2. Teman-teman, kalau yang penasaran part 2, nanti tayangnya di malam minggu. Oke, teman-teman, jangan lupa subscribe, jangan lupa like video ini, jangan lupa komen. Beta Elson Production. Peace out.